Кудымкарын Победалӧн вежалун пондӧтчис «Бессмертный полк» нима акцияӧн. Организаторрезлӧн мненнё сьӧрті, сія вӧлі таво беспрецедентнӧй. Колоннаэзын асланыс деддэз-баббезлісь да ай-маммезлісь портреттэз нӧбӧтісӧ тысячася унажык морт. Аслас мамкӧт эстӧн муніс и Людмила Бахматова. Здесь мой папа, который воевал танкистом, дошел до Кенигсберга, имеет орден Красной Звезды, медали «За отвагу», «За взятие Кенигсберга». А это три маминых брата, которые тоже воевали. Один пропал без вести, один похоронен в братской могиле под Ленинградом. И один брат был врагом народа, несмотря на то, что он воевал. Великӧй Отечественнӧй война вылӧ Коми округись мунісӧ 32 тысяча гӧгӧр морт. Гортӧ бӧр ныись локтісӧ дзир куимӧт торыс. Я несу фотографию отца. Он воевал с 42-го года и до конца. Был политруком отдельного мотоциклетного полка. В 42-м году он в январе пошел, а в сентябре без вести пропал. Причем на участке, где он был, там небо и земля, все было бомбежки. Для нас победа, конечно, самая лучшая. Вот пусть он тоже тут участвовал, так же, как и Анатолий Михайлович. Они с нами были и тоже были. И друзья были. Да. Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессилен он. Сомнения прочь уходит ночь отдельный. Десятый наш десантный батальон. Десятый наш десантный батальон. Эта год вылын реставрационнӧй уджжез бӧрсянь мемориал вылын вӧлі эшӧ буржык. Ассяма торжественность сылӧ сетісӧ ветераннэз да карын оліссез. Бытшӧм кыввезӧн ны дынӧ шыӧтчисӧ карӧн да округӧн веськӧтлісь отир. Великая Отечественная война унесла десятки миллионов жизней, коснулась каждой семьи и оставила неизгладимый отпечаток в судьбах людей. Сегодня мы низко склоняем головы перед светлой памятью тех, кто не вернулся с фронта. Праздник 9 Мая является символом стойкости, единства, величия духа народа, примером ратного и трудового подвига ветеранов фронта, тыла, наших отцов, дедов и прадедов. Талуння лунӧ округын кольччисӧ войналӧн 54 ветеран. Кудымкарын нія лыддиссьӧны дзир 22 морт. Лилия Ткачик веськӧтліс Кудымкарын, а сыбӧрын фронт вылын знаменитӧй 2572 нима эвакогоспитальӧн. Героический поступок наших санитарок. 105 километров до Менделеева по грязи в лаптях. Транспорта не было. Я уезжала последней машиной. А там эшелон, в Менделеево погрузка. Приняли вместо 500 раненых больше 2000 в течение месяца. И все вот эти наши девочки, санитарки, врачи. Победа — это счастье, это радость, это люди возвращаются домой, мы живы остались. Это сколько освободили территории. Сталин ведь сказал нам: мы не завоеватели, мы освободители. И походным маршем вот в Дебрецене войска, пехота шли по городу. Вот первый был у меня парад. Не кокнита овсис война годдэзӧ и тылын. Вӧрын да ыббез вылын унажыксӧ уджалісӧ инвалиддэз, инькаэз да челядь. С 10 лет я работала. Папу взяли в армию, как я помню, зимой его взяли, это, ночью. Мы у мамы остались, пять детей на руках. Пятый-то был год, мальчик. Вот. Я больше в школу не пошла. Пошла сразу в колхоз работать. Живая память нас ведет в далекий сорок пятый год. Июньский день, и хмурым было небо. На касках дождь и на броне, но маршал Жуков на коне. Конец войне, парад победы. Войналӧн ветераннэзлісь традицияэз бытшӧма нуӧтӧны и ӧння кадӧ. Тӧння афганец Андрей Тунев да прапорщик Юрий Васькин понда Отечественнӧй война да роднӧй отир йылісь память кольччӧ меддонаӧн. Деды наши воевали, дядьки воевали, конечно. Мы тоже как бы какое-то участие в войне имеем. Поэтому для нас это праздник. Дедушки у меня воевали. Они все, два деда, они все погибли. Никто не дожил до победы. Гордость за Родину, гордость, что мы победили. Это самое главное, что гордость за Россию, за победу нашу. Вежалунлӧн мӧдік торрез ыджыт культурнӧй программаӧн чулӧтчисӧ «Блюз» нима кафе да КДЦ-лӧн площадкаэз вылын. Победа лун помасис ыджыт салютӧн. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».